الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял динул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Нилъеца гьаб тӀехьалдасан рицун руго жакъа къоялъ кутакалда нилъее къваригӀарал, кутакалда нилъер ракӀ гӀодобиччазе гьабулел, цин кутакалда нилъеда нилъер БетӀергьан лъазе гьавулеб щинаб жо, нилъер гьаб гӀумруялда жаниб нилъер бугеб цель бугелъулха Аллагь лъай. Цинги Аллагь лъалел гӀадамаз нилъеда бицараб гӀилму буго бищунго тӀадегӀанаб, бищунго нилъее пайда гьабулеб. Цинги Аллагьас нилъее гьаб тӀехьалъун пайда гьабеги. Гьаб буго МухӀаммад ЯгӀсубияс, къуддиса сирругьу, хъвараб тӀехь, данде гьабураб тӀехь, чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабаца хъварал тӀухьдуласанги босун, цинги жиндирго каламги жубан, тӀаде жубан. Цинги жакъа нилъ руго 214-абилеб гьумералда гьаб тӀехьалъул. Гьаб тӀехьалда цӀаргиха «Кунузул аман мин фитани заман» абураб цӀар буго гьаб тӀехьалда. Гьаниб абулеб буго ШагӀранияс, къуддиса сирругьу, тӀоцебесеб абзац бугоха «мугьиммун» абун хъвараб, кӀвар бугеб бакӀ. ومما أنعم الله تعالى به علي، Аллагьасде нигӀматлъун кьуралдасан ккола, مبادرتي إلى إقامة الحجة على نفسي دون الله عز وجل إذا ظلمني ظالم. Дун гӀедегӀулила цо жо ккарамахалъ, дирго навсалда тӀад хӀужжа балагьизе, дунго гӀайибаллъун валагьизе гӀедегӀулила жив. Гьебги бугила Аллагьасде кьурал нигӀматалдасан, абулеб имам ШагӀранияс, къуддиса сирругьу. ГьабсагӀат нилъер гьединаб букӀунароха. Нилъеца хӀужжа бокьараса тӀад бегизабула, гьаб цо чамалиго тонни машина гӀадинаха, но только не нилъедаго тӀад. Нилъедаго тӀад нилъеца хӀужжа бегизе толаро, цо хӀулицин толаро нилъедаго тӀад бегизе. Цинги гъоб хӀужжаги Аллагьасде биччаларила жинца, цинги гьеб кинабго жоха дие цо зулмучияс зулму гьабидал. Гьебги балагь гьечӀищха нилъее цо зулмучияс зулму гьабидал, дица дилъго балагьулила гӀунгутӀи. Аллагьасде рехуларила гъоб. Аллагьасде гьабураб жо бугин абуларила, цинги дунго гӀайибав вугинги абун гьединан чӀолила жив. فلا أقول قط، дица кидаги абуларо гьадинаб рагӀи, абулеб ШагӀранияс. العبد تحت التقدير، والله فعال لما يريد. Лагъ вуго Аллагьасул къадаралда гъоркь, Аллагьги вуго жиндиего бокьараб гьабулев, абуларила жинца. ولا نحو ذلك مما فيه رائحة عدم إقامة الحجة على النفس. Я гьелда релъараб каламги жинца абуларила, жинда жаниб нафсалда тӀад хӀужжа чӀезе гьабунгутӀиялъул махӀ бугеб. Гьанже нилъеца абураб мехалъ, Аллагьасул къадар бугин абун, гьелъул магӀна кколечӀеха нилъерго нафс бацӀцӀад гьаби. Гьединаб калам жинца абизе толарила жиндаго. Гьебги бугила Аллагьас жиндие кьураб нигӀматалдасан. Цинги Аллагьас нилъееги кьегиха гьединан абизе кӀвей. Цинги нилъедаго жаниб гӀайиб балагьизе кӀвей кьеги Аллагьас нилъее, нилъее цо зулмучияс зулму гьабидал. Хадуб цоги буго гьадинаб заголовокха: من الأدب إذا نزل البلاء أن يتعرف سببه. Адабалдасан ккола, цо чиясе тӀаде балагь рещтӀиндал, жинца жив ургъизе, жив ургъизе, щиб сабаблъиялдалъундай жинде тӀаде гъоб балагь рещтӀанайин абун. وقد قدم في هذه المنن أن من الأدب إذا نزل على العبد البلاء أن يتعرف سببه من الله عز وجل. Цинги гьаб «Минаналасан», ШагӀранияс тӀехь буха «Минан» абураб, гьаб «Минаналаса» цебехун анайин абулеб бицулев вуго, адабалдасан букӀин, цо лагъасде тӀаде балагь рещтӀиндал, гъов чияс гъоб балагь сундалъунда рещтӀанайин абун пикру гьаби. Кколеб адабалдасан, Аллагьасулгун гьабулеб адабалдасанха. فإن رأى سبب ذلك ذنبا بادر إلى التوبة منه. Гъосда гъоб балагь рещтӀиналъул сабаб жинцаго гьабураб мунагь батанани, гъов гӀедегӀила тавба гьабизе. وإن رآه اختبارا من الله تعالى له، استعان بالله تعالى على دفعه عنه. Гъосда гъоб Аллагьасул рахъалъа хӀалбихьилъун бихьанани, хӀалбихьилъун, мунагьлъун бихьичӀого хӀалбихьилъун бихьанани, гьеб мехалъ гъос Аллагьасда гьарила: «Я БетӀергьанав, дуца балагь диса нахъчӀвазе кумек гьабе». أو سأل الله تعالى الصبر عليه إن كان قد حق به التقدير في علم الله عز وجل. Яхунани, гьев чияс гьарила ТӀадегӀан Аллагьасда: «Я БетӀергьанав, дуца дие сабру кьеха, гьеб балагьалда сабру гьабизе букӀине. Гьеб гьединан дида тӀаса ине хъван батичӀони гьеб балагь, дие сабру кьеха Аллагьин», — абун гьарилила гъос. ТӀадегӀан Аллагьас абулеб Къуръаналда: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. صدق الله العظيم. Нужеде тӀаде щвараб балагь, гьеб буго нужецаго гьабураб мунагьалдалъун, Аллагьги тӀаса лъугьуна гӀемерисеб мунагьаздасан. ГӀемерисеб тӀасаги лъугьун, хутӀарал мунагьазухъ кьураб жо бугилан нужеде тӀаде рещтӀараб балагь, абулеб Къуръаналда Аллагьас. فعلم أن الظالم ما ظلمنا إلا بذنوبنا. Нехеда гьанже бичӀчӀулеб буго зулмучияс. Нехее зулму гьабичӀо нехер мунагьазалъун гурого. وذلك في الحقيقة جزاء على أعمالنا لا ظلم لنا. Гьебги хӀакъикъаталда ккола, нехеца гьабураб мунагьалъухъ гьабураб жаза, нехеда гьабураб зулму кколаро. وإن اشتغالنا بسب الظالم أو مقابلته جهل منا. Нилъ машгъуллъулел ратанани, нилъ машгъуллъулел ратанани, гъов нехее зулму гьабулев чиясде схемизе, рагъдезе гъов чиясде, гьеб жо кколин нилъер рахъаласан бугеб жагьиллъи. لغلظ حجابنا, щай гъоб жагьиллъи, щайгурелъул нилъер пардав слишком биццата бугила. Нилъеда гъоб биццата пардавалъ бихьизе толечӀила гъоб Аллагьас нилъее тӀад тӀамурул рукӀин. وإلا فلو رقت حجابنا لرأينا حكم الظلمة في هذه الدار حكم زبانية جهنم على حد سواء. Гьедин букӀичӀани ва пардавги тӀеренаб букӀараани, нилъеда бихьилаан зулмучагӀазул хӀукму дуниялалда, дура ахираталда жужахӀалда ругел забаниятазул хӀукмуялда. Забанияталха гӀазаб кьолел, гӀакъуба кьолел малаикзабиха Аллагьас тӀамурал. Гьагъабго хӀукмалда рихьилаан нилъеда зулмучагӀиги гьаб дуниялалда. Аллагьас нилъеда тӀаде тӀамурал чагӀи нилъер мунагь чуризе букӀине. Гьеле пардав нилъер тӀеренлъун букӀарани. ГьечӀо, нилъер пардав буго километровый, пардав буго нилъеда гьоркьоб. Бихьуларо нилъеда гьединан. من حيث أنهم ما عذبونا إلا بذنوبنا وسوء أدبنا. Гъол забаниятаца щай нилъее гӀазаб кьолеб? Щайгурелъул нилъеца мунагь гьарун рукӀиналъги, нилъеца адаб тун букӀиналъги. Квеш хьвадун рукӀиналъги адабги гьечӀогун, гьелъ кьола гъоз нилъее гӀазаб. Аллагьас цӀунаги гьелдасан. وكما لا يسمي الناس زبانية جهنم هناك ظلمة. ГӀадамаца жужахӀалда ругел гъоз забаниятазде, ле, зулмучагӀин ахӀулари гӀадин. АхӀилищха, ле, зулмучагӀин ахӀилищха забаниятазде, Аллагьас тӀамун ругелъул хъул. Гъодин ахӀулари гӀадин, فكذلك ينبغي لمن كشف حجابه أن لا يسميهم بذلك. Гьединго рекъола, жинда цебеса пардав арав чиясе, пардав гьоркьов гьечӀев чиясе рекъола абизе, абизе рекъолароха, гъол зулмучагӀи ругин абунха, зулму гьабурал чагӀазде. Нилъеда зулму гьабурал чагӀазде зулмучагӀи ругин абизе рекъоларила. فإن البحر واحد بين. Гьаниб рахьад цого рахьад бугила баянаб. ЩибгӀаги батӀа гьечӀила дубаги гьанибги. لكن لا بد من نسبة الظلم إلى من ظلمنا في هذه الدار لأجل نسبة التكليف بخلاف الزبانية، فإنهم ليسوا في دار التكليف. Нилъеца цебехунги бицун арабго жо повторить гьабулеб буго гьаниб. Гьаниб батӀалъи бугила, единственное, гьанир ругел зулмучагӀазде гӀунтӀизабулаго зулму. Мисалалъе абула, мисалалъеха, ГӀалица гьабунин дие гьаб жойин абунха. ГӀалица дун вухана, яги ГӀалица дихъ гьаб жо бахъанин абула, щай, щайгурелъул гъосда Аллагьас таклиф лъун букӀиналъ. ГӀалида тӀад, мисалалъе, яги нилъеда тӀад таклиф гьечӀищха? А забаниятазда тӀад таклиф букӀунаро. Гьел цинги гъосде гӀунтӀизеги гьабула гъоб, цинги гъов наказать гьавизе ккани хӀукуматалъха, мисал, наказать гьавизе ккананиги гъов наказать гьавула. Гьавуларищха гъов зулму гьабурав чи, гъосде гӀунтӀизабула гъов зулму всё равно. Цинги гьеб буго бугеб разница. Хадубги мугьиммун абураб, кӀвар бугеб абун хъвараб бакӀ буго гьаниб цоги: فمن أراد أن لا ينزل بلاء ولا يسلط عليه أحد فليسد الباب الذي يدخل منه الجزاء الذي يسوءه. Интересный бакӀ буго гьаб. Щив чиясе бокьи батананиги, жинде тӀаде киданиги балагь рещтӀичӀого букӀине. Жинде тӀаде цогӀаги зулмучи тӀамичӀого вукӀине. Бокьи батани, щиб гьабизе кколеб? Гъос къай абе нуцӀа, жиндасан жинде тӀаде жиндие бокьулареб жо тӀаде рещтӀунеб. НуцӀа къайин абила, рахайин абила гъо нуцӀа. Щиб нуцӀа гъо? Ва залика битаркил магӀаси жумлатан. ГӀасилъи вообще полностью тейила, Аллагьасе гӀасилъи. Гьелейила гъо нуцӀа. БокьинчӀищ тӀаде балагь рещтӀине, дуе квешлъулеб, цинги дуе ракӀ къваридабулеб, къай нуцӀа гьагъаб. Гьаруге гӀасилъаби. Фала якуну фи загьиригьи ва ла фи сариратигьи шайун якрагьу Аллагь абадан. Цинги я загьиралда, я балъголъиялда жаниб щибниги жо букӀунарила цинги чиясул, жинди Аллагьасул рахъалъа цо рихараб жо бачӀунеб ракӀалда кколеб хутӀуарила цинги гьесулха. Ва къад къалу, гьанже абулеб буго, мин гӀакълил гӀакъили иза арада ан янзахӀа хӀавзан минал маил мунтини ан ясуддал мизабаллази янзилу заликал мау сумма янзахӀугьу. Мисалалъе, цо чиясул гӀакълалдасан кколеб буго. Цо, ну, са хӀисабе, мисалалъе, цо хӀавз буго чиясул, вадан бассейн буго цо чиясул рокъобха. Гъоб бассейн цинги чороклъун буго квешго. Канализациялъ гӀадина махӀ цараб махӀги бахъун, махӀ цун буго. Гьанже гъосие бокьун буго цинги гъоб бассейн бацӀцӀад гьабизе. БацӀцӀад гьавулего гьасагъа бассейн, бацӀцӀад гьавулего, амма гъоб, гъобе жани гъоб нажасли киса куматани, цӀидасан гъобго бакӀаласа гъоб нажасли жаниб кколеб буго гъобе. ЦӀидасан нажаслъулеб буго. Гьанже гъов чиясул гӀакълалдасан кколеб буго, гьагъаб гъобе жаниб бачӀунеб гьагъаб канализационный стокал, гьагъал рачӀунел рахъ бацизе. Гъобе жаниб гъоб бачӀичӀого букӀине. Къазеха гъоб жаниб махӀ цараб лъимги, цогидаб жоги бачӀунел рахъ къазе кколила гъос. Гъобе жаниб махӀ цараб жо, гьеб мехалъ уже къватӀи тӀезе бегьулел гъосго махӀ цараб лъим. Цинги тӀого бачӀунарила жанибе. Гьеледина мисал бугоха цӀакъаб. Ва илла факуллу шайин назахӀагьу назала минал мизаби бадалугьу. Гьедин гьабичӀони, гъос къватӀиб тӀелилаха цо нажаслъараб лъим, хадуб цӀидасан нахъ гъобе жаниб бачӀинила гъобго бакӀаласа. Ва самигӀту сайиди ГӀалиянил Хавас рахӀимагьуллагьин абулего ШагӀранияс. Дида рагӀана дир устар ГӀалиюн Хавасица абулеб, къуддиса сирругьу, ман жагьила гӀазаматаз занбиллази вакъагӀа фигьи ва гӀукъиба мин ажлигьи, фалянзур ила кибарил гӀукъуба. Гьаб цӀакъаб бакӀ буго кутакалда. Щив чи вугонаниги, жиндие лъазе бокьарав, жинца гьабураб мунагь гьитӀинабищ бугеб яги кӀудиябищ бугеб? Гъо, валагьин абейила, жинде тӀаде рещтӀараб гӀакъуба балагь кӀудиябищ бугеб, гьитӀинабищ бугеб? Фаин канатил гӀукъубату гӀазиматан, фаззанбу гӀазим. ТӀаде рещтӀараб гӀакъуба балагь кӀудияб батани, значит, мунагьги кӀудияб букӀун буго гьабураб. Цо-цо мунагьал лъалаха никада чӀахӀиял мунагьал рукӀин, лъаларищха? Цо-цо мунагьал лъачӀого рукӀине бегьула, кинал руги, хӀисиналищ руги, чӀахӀиялищ руги. Гьеле гьеб балагьалда, тӀаде рещтӀараб балагьалда рекъон букӀунила гъо мунагьги кӀудияб яги гьитӀинаб. Ва ин канат сагъиратан, фаззанбу сагъир. ЯгӀни мин хӀайсус сигъари фи раъйил гӀайн, ла бин назари лима гӀиндаллагьи тагӀала. Гъоб мунагьги гьитӀинаб кинаб рахъалъа букӀунеб, берзул балагьиялъулъ, амма Аллагьас аскобин абунани букӀунарила гъоб гьитӀинаб. Щайгурелъул, мисалалъе, цо чияс цо мунагь гьабулеб бугонани, гьаб гьитӀинаб мунагь гьечӀищиланги абун. Гъоса лъазе ккола, лъие гъов гӀасилъулев вугев. Даже гьитӀинаб мунагьалдалъун. Гьелда ургъизе ккола чи. ГӀасилъулев вугев БетӀергьан Аллагьасе. Нилъги рижарав, махлукъатги бижарав, бокьараб мехалъ нилъеда цо къагьруялъул цӀал кьабизеги кӀолев, кутакалда нилъеда тӀаде кӀудиял чӀахӀи-чӀахӀи балагьал рещтӀинаризеги кӀолев, гьев Аллагьасе гӀасилъун вуго, гьелцинги цогӀаги мунагь гьитӀинаб бихьизе рекъолароха. Факъад юахизу Аллагьу тагӀала ал-гӀабда гӀала занбин сагъирин ва юсамихӀугьу фил кабир. Цин-цин букӀине бегьула гьадинан. ТӀадегӀан Аллагьас цин-цин гьитӀина мунагьалъухъ балагь рещтӀине бегьула чиясде, кӀудия мунагьалъухъ рещтӀичӀого тезеги бегьула. Гьаниб аятал жаниб гьечӀищха, гӀемерисиласа тӀаса лъугьунила БетӀеран Аллагьин абун. Гьанже гъобги, гъоб балагь рещтӀинабиги гьитӀина мунагьалъухъ, сундуй гӀоло бугеб, нихеда Аллагь ракӀалда щвезавизе вукӀине. Нихеца гъоб мунагь тӀокӀаб гьабичӀого букӀине. МатӀлаб, цоги тема буха хадуб. Ва къад закарна фима такъаддама фи гьазигьил минан аннагьу лайса лиман яддагӀи аннагьу мазлумун даваун анфагӀу лагьу мин касратил истигъфар. Нихеца рехсанин абулеб буго ШагӀранияс, гьале гьаб Минаналда. Ай, Минан абулеб, гӀемер Минанал руха, гьура цӀобал, Аллагьасул цӀобал абураб магӀна буха Минан. Цинги гъоба-гъоб тӀехьги разделить гьабун бугеб къагӀидаха гьелин Аллагьасул цӀобазде. Гьанже гьениб абулеб буго гьадинан. Цо чи вугонани, дагӀба балев, жинда зулму гьабуна, жинда зулму гьабунайин абун. Мисал, цо чияс абулеб буго, дида тӀад зулму гьабуна гьав чиясин абун. Щиб бугеб гьев чиясе дару? Гьеле гьесие дару рехсолеб буго гьаниб. «Аннагьу лайса лиман яддагӀи аннагьу мазлумун даваун анфагӀу лагьу мин касратил истигъфар». Гъосие истигъфар гьабиялдасан, истигъфар цӀикӀкӀун гьабиялдасан лъикӀаб дару гьесие гьечӀила. Аллагьасухъа мунагьал чури БетӀеран Аллагьин абун гӀемер гьариялдасан кӀудияб дару гьечӀила гьесие, гьеле гьединан абулев чиясе, жинда зулму гьабунин абурав чиясе. «Лианна гъалибал гӀукъубати каддарби вал хӀабси вал хизйи, иннама гьия мин асари гъадабил хӀакъи табарака ва тагӀала». Щайгурелъул гӀемерисел гӀакъубаби, кьабиялда, вухиялда релълъарал, цо чи, мисалалъе, вухана лъикӀа хӀалалъ, яги жани тӀамиялда релълъарал, туснахъ гьавуна цо чи, яги гьанани цо чи инжит гьавиялда релълъарал. Мисалалъе, цо рагӀиялдалъунги инжит гьавизе рес бугелъул чи, гьадинан абула гӀадин, хвалчаца хьураб ругъун сахлъула, амма рагӀуца хьураб сахлъуларо. Гурищха? Яги гьеб, «Иннама гьия мин асари гъадабил хӀакъи табарака ва тагӀала», гьеб жо бугила ТӀадегӀан Аллагьасул ццин бахъиялъул асаралдасан бугеб жо. Нилъеда БетӀеран Аллагьасул, значит, ццин бахъун буго. Жанив нилъ тӀамунаниги, нилъеда лъицаги кьабунаниги, нилъ лъицаги инжит гьарунаниги. Аллагьасул ццин бахъун буго, значит, нилъеда. «Валав лам яшгӀур багӀдул гӀабиди бизалик». Цо-цо лагъзадерида гьеб чувствовать гьабичӀонаниги, лъачӀонаниги. Гъол чагӀи батӀиял чагӀи руго, гьаниб абизеги бугелъул хӀакъалъулъ. Гъол даража тӀадегӀан чагӀи руго. Нилъер хӀакъалъулъ абулеб жо гьабсагӀат. Гъол камилав чагӀазул хӀакъалъулъ гьединаб жо кканани, гъозул хӀакъалъулъ бицунеб жо гуро гьаб. Гьаб буго нилъ гьадинал чагӀазул хӀакъалъулъ бицунеб жо. Гьанже, «Ва ма хараджа гӀан гьазихи иллал анбияу ва куммалу», гьале гьабсагӀат абулеб букӀун ва жо хадуб цун. «Ва ма хараджа гӀан гьазихи иллал анбияу ва куммалу варасатихим салаватуллагьи ва саламу гӀалайгьим аджмагӀин». Гьале гьаб бакӀалдасан къватӀир рахъунаро, исключать гьаруларо, аварагзабиги, камилал гьезул варисзабиги гурого. Гьезул варисзаби щал, устарзабиха, машайихзаби. Гъол исключать гьарула гьаб бакӀалда. То есть, Аллагьасул ццин бахъиялда гъоркь ругин абуларо гъол жанив тӀамунаниги, яги кьабунаниги гъозда, яги инжит гьарунаниги гъол. «Фалайса ма юсибухум гӀан агъдабин минал хӀакъи табарака ва тагӀала». Гъозде щолеб балагь гьечӀила ТӀадегӀан Аллагьасул ццин бахъун букӀиналъ. Гурила гъозде щолеб бугеб жо, аварагзабаздеги, вализабаздеги щолеб жо. Щай гъоб? «ЛигӀисматил анбияи гӀалайгьимуссалату вассалам», щайгурелъул аварагзаби руго магӀсумиял, ай мунагь ккеялдасан, хатӀа ккеялдасан цӀунарал. «Ва хӀифзил авлияи радияллагьу гӀангьум», вализабиги руго цӀунарал, Аллагьас цӀунаралха гьединаб жо ккеялдасан. Ай, Аллагьасул ццин бахъиналдасан цӀунарал руго вализабиги. Бихьулеб буги, нилъер кколеб суалалъе жаваб кин хехго бачӀунеб бугеб тӀехьалда жаниб. «Ва лайса лиман агъдаба раббагьу даваун иллал истигъфар». БетӀеран Аллагьасул ццин бахъин гьабурав чиясе гьечӀо дару истигъфар гӀадаб. Ай, «Астагъфируллагь» абун тавба гьаби гӀадабха. РакӀ бухӀи гӀадаб. «Фаиза аксарал гӀабду минал истигъфар илал хӀаддиллази ютфиул гъадабал илагьия ал-гӀарида лагьу, загьабат гӀангьул гӀукъубату мин вакътигьа». Цо лагъас истигъфар датав гӀемер гьабунани, гьедагӀангиха гӀемер гьабунани, ТӀадегӀан Аллагьасул ццин сунеб хӀалалъ. Гъосасан гьагъаб гӀакъуба гьагъаб сагӀатал тӀаса нахъе босун унила. Сразугоха, гьедагӀанги гӀемер гьабунаниха истигъфар, мисалалъе, гьордоял чияс гьабуна 1000, 2000, 3000 астагъфируллагь абуна, ракӀ бухӀун гӀодана, жо гьабуна, гьагъаб сагӀатал тӀаса нахъе босун унила гьагъаб гӀакъуба гъосасан. ТӀаде рещтӀараб балагь. Туснахъ букӀа, цогидаб жо, батӀалъи гьечӀо щиб батаниги, хадуб ахлу бицине буго. «Ва къад гӀалламту гьазихил фаидата лил касири мин агьлил хӀубус». Дица гьале гьаб пайда малъана гӀемер туснахъ гьарурал чагӀазда. Гьаб истигъфар гьаби гӀемер, гӀемер гьаби амха. «Фа асраъа би хуружихим». Гьел чагӀи кутакалда хех къватӀире чӀвана туснахъалдаса. «Ва къулту лагьум», дица гьездаги абуна, «ижгӀалу вирдакум ал-истигъфара лайлан ва нагьаран». Дица гьезда абураб букӀанила, нужеца къаси-къад чӀечӀого истигъфар гьабе вирдлъун. Гьалеха, нилъер щалниги ратани туснахъалда жанир. Гьезухъе гьединан хъван кагъат битӀе яги ахӀе. Истигъфар гӀемер гьабе, сагӀатаца гӀодор чӀун истигъфар гьабе. Риччала гъол. Мугьиммун, цоги кӀвар бугеб бакӀ. Фаинна тӀула муддатил хӀабси къад такуну мугӀаллакъатан гӀала таркил истигъфари лайлан ва нагьаран. Жани тӀами халалъи, длительный срок ха жани тӀамулеб. Гьеб бан букӀунила чиясул истигъфар теялда, къаси-къад чӀечӀун истигъфар гьабичӀого теялда бара букӀунила. Срок халалъи жаниб. Ва гӀадами руъятил инсани занбагьу, ва чиясда жиндирго мунагь бихьунгутӀияллъунги букӀунила. Нилъеда лъалагури Юсуф гӀалайгьиссалам, БетӀергьанас щай туснахъалда гӀемер заман тарав? Анкьгурай сабаблъи гьадалъун. Анкьго соналъ. Дуца дун ракӀалда щвезе гьаве, дугьаин амуха, гъов чияс абура. Фаятулу хӀабсу ахӀадихим кама гӀалайгьи асхӀабул жараими ал-гъулфил къулуб. Цинги гьезул цояв халат ккун, длительный срокал жаник ккун хутӀулла, гьединан руги гӀадинан преступникалха жодор ракӀал рахарал. РакӀ бицалъун гъадатав гъозда бихьуаругун, гъоз гьабурару мунагь мунагьлъун бихьуаругун. Мисалалъе, цӀогьорасда ккола киналго сверх руги щина шайги цӀогьор ругин абун. Кколарищха? Гъо цӀогьоризе цӀогьорун жанни каро чи, мисалалъе. Гъоста кколаро гъоб жо мунагь бугин жинца гьабураб. Гъос абула, а дос щай бикъулеб? Агьас щай бикъулеб? А дов цояс щай бикъулеб? Дица бикъизе иш бегьулареб? Гъоса жо мунагьлъун бихьуар гъохъ хутӀо гъо ва жанив. Фаякъул ахӀадухум, гъозу цояс абулла, гъо туснахъадавги чияс абулла, зекасха. ХӀабасуни зулман, ла занбан ва ла сайиатан. Гьаздун зулму гьабун тӀамурав чи вугила жанив, жиндир мунагь ккун букӀиналъ, яги жиндир цо квешаб гӀамал букӀиналъ тӀамурав чи гурила жив жанив. Зулму гьабун тӀамурав чи вугила, щивас абулелъул гъеб? Следственный ошибкайила, судебный ошибкайила, инги абун рукӀуна цинги гъора жидерго гьабураб мунагьги ракӀал щвечӀогун. Ва лизалика тӀала хӀабсугьум, гьелъие гӀоло гъозо гъоб жани тӀами халат ккана. Сумма ла яхфа гӀалайка, я ахи. Хадуги дуе балъго гьечӀо, я дир вац. Анна гӀукъубата агьлиллагьи тагӀала гӀазза ва жалла ашадду мин гӀукъубати гъайригьим. Аллагьасул агьлу, Аллагьас гӀагара чагӀазе кьолеб гӀакъуба букӀунарила простой гӀадамазе кьолеб гӀакъубада релълъараб. Гъозие гъоз гьабураб мунагьалъухъ кьолеб гӀакъуба гӀезегӀанго кӀудияб букӀунила. Щай гъозул макъам тӀадегӀанаб букӀиналъ. Ва гӀизами зиллатигьим, аллати ястасхиругьа гъайругьум. Цинги гъозул хъущтӀи кӀудияб букӀиналъги цогидал гӀадамазда гьитӀиналъун бихьулеб. Бал руббама кана гъайру агьлиллагьи ла ягӀуддуна ма ястагӀзимугьу агьлуллагьи иза вакъагӀу фигьи занбан аслан лисигъаригьи фи аъюнигьим. Цо-цо мунагьалцин рукӀунила простой гӀадамаца мунагьлъунцин рикӀкӀуарел, амма Аллагьасул агьлуялъ, Аллагьас гӀагара чагӀаца, жиб кутакада кӀудияб мунагьлъун рикӀкӀулеб жоха, даже нилъ гӀадина чагӀаца гъо мунагьлъунцин рикӀкӀуларила гъодна жо. Цоги бакӀ, матӀлаб вал къагӀида, правило буго гьадинаб: анна куллама гӀазумат мартабатугьу, гӀазумат сагъиратугьу. Цо чиясул даража тӀадегӀанлъанагӀан, гъосул гьитӀина мунагьги кӀодолъулила. Цо чиясул макъам тӀадегӀанаб бугони Аллагьас цебеха, гъосул гьитӀина мунагь гьитӀиналъун хутӀуларила, кӀодолъулила гъосул мунагь. فربما يتناول أحد من أهل الله شهوة مباحة مرة واحدة فتقطع يده. Цин-цин букӀине бегьула гьадинан, Аллагьасул агьлуялдасан цояс, цо хӀалал гьабураб, нилъее хӀалал гьабураб цо шагьватлъун ккараб жо кваназе бегьула гъос, и гъолъухъ гъосул квер къотӀизе бегьула. فربما يسرق غيرهم النصاب مرارا ولا تقطع له يد. А цо-цо чи вукӀине бегьула, жинца нисабалъул къадаралде щвараб жо бикъун чанго нухалъ, гъосул кверги къотӀичӀогун тезе бегьула. Простой чиясул. Гьелцинги гьадинан, гьединаб хӀинкъиялда ругел чагӀи руха, Аллагьасда цере кӀудияб макъамалда ругел чагӀи, цинги гьел нилъеца абизе рекъолароха, ва гьедин батани дие макъамги щибизе къварагӀарабинан. Рекъоларо абизе, щайгурелъул щивасда нилъеда тӀадаб буго Аллагь лъазе тӀалаб гьабизе, цинги Аллагь лъазе тӀалаб гьабураб мехалъ нилъее чара букӀунаро Аллагьас цере тӀадегӀанлъичӀого гъоб гӀилмуялдалъун гӀамал гьабунаниха. Цинги гьеб мехалъ агьлуллагьин абула цинги гьедин гӀадамазе, Аллагьасул агьлу, Аллагь лъалел гӀадамалха. Къала, къавлул гӀабди. Гьанже гьаниб цоги цо тема буго, цебехун нилъеца гӀемер рехсарабха. Ну, тӀехьалда жаниб бачӀун бугелъулха гьеб нилъеца цӀидасан цоги нухалъ рехсела. Къавлул гӀабди, цо лагъас аби: «Эйш агӀмал, гьаза кана мукъаддаран гӀалайя, суу адабин магӀаллагь». Щибха дица гьабилеб, гьаб Аллагьасде хъварараб букӀанаха, дица щиб гьабилебин? Абураб рагӀи, Аллагьасулгун квешаб адаб гьаби кколила гьеб. Ай, Аллагьасул рахъалдехун квешаб адаб гьаби кколила. فعلم أن قول العبد إن وقع في مصيبة في معصية أيش أعمل هذا كان مقدرا علي قبل أن أخلق سوء أدب مع الله تبارك وتعالى لما فيه من رائحة إقامة الحجة على نفسه. Цинги гьеб адаб тей буго, квешаб адаб буго гьеб жо, щайгурелъул гьеб бакӀалда жаниб буго, жиндирго напсалда хӀужжат чӀезе гьабунгутӀиялъума гьаниб тӀехьалда жаниб дида кколеб буго гӀадаму абураб рагӀи биччан тун бугин абунха. ГӀадаму икъаматил хӀужжат букӀине кколин кколеб гьаниб. Щайгурелъул гьаниб буго гьадинаб магӀна кколеб гьаб тӀехьалда буги къайдалъ абунани. Гьениб гьеб рагӀиялда жаниб кколеб бугила, чияс жиндирго напсалда хӀужжат чӀезе гьабиялъул махӀ. ХӀужжат чӀезе гьабиялъул махӀ кин букӀунеб гъуба? Ай, жиндирго напс гӀайибаллъун бихьулечӀелъул гъоса, гъос абулего, щибха дица гьабил Аллагьасде хъван букӀун буго хайин абун. ГьечӀищха Аллагьасде рехулечӀел гъос хоб? Жиндиго рехулечӀелъулха. БичӀчӀина ккола. Чияс абунани, Аллагьас хъван букӀана, Аллагьасде рехулечӀищха гъо чияс хоб? А жиндиго гӀайиб биччалайчӀо. Дица, дидасан ккараб жо гьин толайчӀо гъос хоб, Аллагьас хъван букӀун бугила жиндиин абулев гъос. Квешаб адаб гьечӀищха Аллагьасулгун? Цинги гьелъ цинги гьаниб гьаб гӀадаму абуру биччан туму. Ия. Нуха Аллагьасде рехулев гъос хоб. Напсаде биччалайчӀо, жиндирго биччалайчӀо гъос хоб. Жиндирго мунагь букӀиналде, живго гӀайибав вукӀиналде, жиндихъ ихтияр букӀаниги гъоб, лъикӀа тӀаса бищунгутӀиялде гъос рехулечӀо гъоб. بل من الواجب عليه أن يفر إلى الله تعالى أن يقيل عثراته. Щибха гьабизе кколей гьединав чияс? Мисалалъе, цо гӀасилъиялда ккарав чияс щиб гьабизе кколей? Гьев чи Аллагьасде лъутизе ккола, Аллагьасухъе. Гьадинаб цо понятие буго, Аллагьасдасан Аллагьасухъе лъутизе кколин абун. Ай, Аллагьас гӀакъуба кьеялдасан, Аллагьас гӀакъуба кьечӀого, нахъ опять-таки Аллагьасухъе лъутизе ккола гъов чи тӀасалъугьин гьаризе. Ва ягъфира заллату, гъосул мунагь чуризе, гъосул ккараб ошибка тӀаса лъугьине. Гьаза гьува аллази куллифа бигьи. Гьеб буго лагъасда Аллагьас тӀаде гьабураб жо. Гьеб буго лагъасда гьабеян абулеб жо Аллагьасха. Мунагь кканищ? Векерун дихъе вачӀа. Дида гьаре тӀаса лъугьин абун. Гьедин абулеб Аллагьас. Ва биифшаигьи фи гьазигьи дари, фа инна кавнал умури битакъдириллагьи тагӀала тахӀсилул хӀасил. Цо чияс абулеб бугонани, Аллагьас хъван бугилаха гьаб жо кинабниги амун. Гьеб жо кколила хӀасуллъарабго жо хӀасуллъизаби. Уже бугебго жо нахъуги батизаби кколила гьеб жо. Бугоха, на самом деле буго, хъван бугоха. Ну, тахӀсилул хӀасил кколеб буго. Гьадинги гьадин дус абичӀо никал Аллагьас хъван буги. Ну, дудего рехе вуду гӀайиб. Аллагьасде рехуге. Ва къад къала тагӀала, тӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Садакъаллагьул гӀазим. Дица гьезие зулму гьабичӀойин абула Аллагьас. Кинниги гьез жодоцаго абуна зулму. Цоги абулеб буго, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Гьанибги язлимун абулеб рагӀи биччан буго, гьаб аяталда гьебго магӀнаха. Цоги буго Къуръаналда. وقد ذم الله تبارك وتعالى الذين قالوا. Аллагьас Къуръаналда какун руго жодоца гьадинан абурал чагӀи. Аят буго гьадинаб. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا. صدق الله العظيم. Ва гьес гьадинан абулел чагӀаз Аллагьас ццин бахъулеб буго, какулел руго Аллагьас. Аллагьасе бокьун букӀарани, нижеца гӀибадат гьабилароан гьев тун батӀияб жоялъе. Нижецаги гьабилароан, нижер умумуцаги гьабилароан. Гьединав чагӀи Аллагьас какулел руго. Аллагьасе бокьун бугечӀан, нижеца гӀибадат гьабилароанилаха ханчазе. Я нижер умумуцаги гьабилароанила. Абулеб гьаз. وإن كان ذلك القول حقا في نفسه، لكنه حق أريد به باطل. Гьеб гьез абулел рагӀи, на первый взгляд, хӀакъаб бугонаниги, хӀакъаб батананиги, но гьеб бугила хӀакъаб жо жиндалъун батӀулаб жо бокьараб. То есть, гьагъав гӀадамазе рорчӀизе къваригӀун буго. ВахӀ, Аллагьасе бокьун букӀун буха, нижги нижер умумулги рукӀине ханчазе гӀибадат гьабулел, щибха нижеца гьабилеб? Да, битӀараб буха, бокьун букӀун буго, нужеца тӀаса бищун буха нужее гъодинан. Нужеца сабаб хӀалтӀизарун гьечӀоха, нуж гъодасан къватӀирахъизе. Гьеб язычествоялдасан, гьеб ханчазе лагълъи гьабиялдаса къватӀирахъине сабаб гьарун гьечӀо нужеца. وهذا الخلق غريب في الفقراء، وهذا الخلق غريب في الفقراء، بل غالبهم يسلم الله تعالى على كره ويقول: العبد مجبور في عين اختياره، وربما ينشد قول بعضهم. Цинги, гьале гьаб тӀабигӀатха, гьаб тӀабигӀат, гьанже фукъарал абураб магӀна гьаниб щиб магӀна бугебали бавайзе кколаха. Гьаб тӀабигӀат гьечӀила, гьагъадин абулеб тӀабигӀат фукъаразул, ай Аллагьасде гӀагарал чагӀазулха, Аллагьасде хӀажатал чагӀазул. بل غالبهم يسلم الله تعالى على كره ويقول: العبد مجبور في عين اختياره. Цинги лагъасул ихтияр бугин абулеб магӀна буха гьаниб. ХӀал гьабун гьечӀо гъосда. Ихтияр буго гъосул, وربما ينشد قول بعضهم. Цинги цо гьадинаб рагӀиги буго гьаниб абулеб: ألقاه في اليم مكتوفا وقال له: إياك، إياك أن تبتل بالماء. Гьа, гьанже бичӀчӀана. Цо-цо гӀадамаца абулего гьадинан, кинанила букӀунеб, Аллагьас хъвазеги хъван, цо лагъас цо жо гьабизе, гъосие цинги гъоб гьабуралъухъ гӀакъубаги кьолеб бугила. И абулего гьалина рагӀабиха. Цо чи вухьизеги вухьун, квералги бохтоги вухьун, рехулев вугила рахьдалъе, цинги гъосда абулего, вореха, балагьеха, виччизе чӀвагейин абун. Виччизе гуринилан мун, абулев гъосда, квералги бохтоги рухьун, рехизеги рехун гъажаниве, вореха, виччизе чӀвагейин абулев вуго. Гьединаб жаваб кколеб бугилан абулев вуго цо-цояцаха. Аллагьас хъвазеги хъван, нилъеда аби гьабугейин абун. Яги гӀакъуба кьей. Ну, гьединаб жо батӀулаб рагӀичӀищха гьеб, хӀакъикъаталда? БатӀулаб жо буго гьеб. Цинги гьаб мисалги, гьаб гьаниб хъвараб шигӀруги батӀулаб жо буго, гьаб мисал бачизе бегьуларо илъи. Щайгурелъул нилъеда хӀал гьабун гьечӀо Аллагьас гӀасилъизе. Нилъее кьун буго ихтияр. То есть цо чиясда абулеб буго, вухьизеги вухьичӀоха, ралъдал рагӀадав вуго гъов. Цинги гъосда абулего, вореха, мун виччизе чӀвагейин абун. Гьединаб буго Аллагьас нилъее гьабун ихтияр. Гъов чи бокьани кӀанцӀила ралъдалъе виччила, бокьани вачӀилаха ралъдал рагӀада, виччизеги виччичӀого. وربما قال أيضا: المثل السائر لا تقدر على عضها قبلها. ونحو ذلك، وكل ذلك لا يجوز عند المحققين. Цинги гьанир мисалби рачунел руха, гӀадамаца абулеб жоялъул гьанже магӀна бичӀчӀичӀониги, нилъеда примерно бичӀчӀулеб буго, гӀадамаца рачулел гӀузрабиха. Гьаб жо Аллагьас хъван букӀун буго, гьаб гьадинан букӀин хъван букӀун буго ин абун, цинги гьеб кинабниги жо мухӀакъикъуназда аскӀоб бегьуларила гьеб, гьедин абизе. لأن فيه رائحة عدم إقامة العبد حجة الله على نفسه. Щайгурелъул гьеб бакӀалда жаниб буго лагъас жиндаго тӀад хӀужжа чӀезе гьабунгутӀиялъул махӀ. فإياك من مثل ذلك, мунги цӀуна гьелда рехьаралдасан, ثم إياك, хадуги цӀуна, والحمد لله رب العالمين, абулеб ахиралда интагьа. Цинги гьаб бакӀалда нилъецаги дарс лъела хъажакъа. Цинги цебехун нилъеца гӀемер бицараб темаги букӀана, букӀананиги цӀидасан бачӀана гьаниб. Гьелцинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги нилъедаго тӀад хӀужжа чӀезабизе, нилъерго нафсазда, цинги нилъедаго жаниб гӀайибалги рихьизе, цогидазул гӀайибазда хадуги лъунгутӀизе, рикӀкӀунгутӀизе гӀадамазул гӀайибал. Цинги Аллагьас нилъеда гьоркьоб вацлъиги щулалъизабеги. Цинги Аллагьас лъикӀаб абизе квешаб тезе тавфикъ кьеги нилъее. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم قنا. اللهم احفظنا من البلايا كلها ظاهرها وباطنها يا أرحم الراحمين. اللهم بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا رب، يا رب، يا رب، يا رب، احفظنا من البلايا. احفظنا من البلايا يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم تقبل منا بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.